Anŭn kŏ anŭn anai, anŭn anai. Anŭn yơh, ƀơ̆ng kah abih anai. Yang anai. Anŭn anai. Thâo đơi, wĭt kra săm anŭn klăp klăp anŭn yơh. Gơ̆ gĕt hă? Ngă čô rơyuan lĕ. Gĭt ôh, wĭt gĭt ƀơ̆ng ôh. Ta thâo kơna. Săm, săm prăng anai, săm kơ jalan anai. Kơ mi sang klă anai. Ơ, kâo tơmơ̆n kra. Yang anŭn. Ha, huă kơ, ih, sai ta ƀôh. Thơ, tơ yơh lĕ, mơi anai. Ƀơ̆ng. Mă, ƀơ̆ng mă, ƀơ̆ng săm mă. Ƀăt, ƀăt. Mĭ ñu lĕ ka, ơ, anai ñu lĕ ƀăt yơh. Thâo năng wă, mă wĭt lă wă. Khăp năng ih năng wă. Ơ, grip anai mơi hăng anŭn tŏp đĭ lĕ anŭn. Ƀăt yơh. Ƀơ̆ng, ƀơ̆ng bơni. Săm mă. Kâo khĭn ƀơ̆ng kơ thu mơi ih. Khĭn đôč ƀơ̆ng săm hăng đơi, kơ năng hăng tăt đơi. Ơi, ƀơ̆ng săm yơh, ƀơ̆ng săm yơh, ƀơ̆ng săm yơh. Anai săm wĭt kra anai hŏ. Săm đặc biệt anai. Mŭt mơ̆n. Kâo ƀing tŏk tih, djă mĕ. Theng mơlŏ, ơ, čơi ñu lĕ theng mơlŏ. Mă phŏn khĭn anai pơ hăng kơ djai. Thâo lĕ. Mă wĭt lă rai pơ anai, ƀơ̆t ih nao pơ ñu dih. Plih nao rai. Thâo biă, thâo đač anai, thâo tơpă, kâo khĭn ƀơ̆ng. Mă lăng gih ƀơ̆ng đač, kâo khĭn ƀơ̆ng kâo anai. Đa ñu pŏk kamera ñu anŭn hĕm. Krah mlam, ruă đê, ñu ngă anŭn, ruă đê, ñu ngă ăt, ăt anŭn kuah tơduăm. Anai kơ. Anai kơ. Ai ñu. Čăm mơdar ñu anŭn sai tơngah brên. Kơ črăm anŭn kơ rih pet, anŭn kơ lĕ ame, rih pet ôh anŭn. Kơ biă anŭn, tơ anŭn tơ anai anŭn. Ƀai, pă kŏ. Anŭn, čar anŭn. Thâo. Mơnuih anŭn. Kâo sô tih anai mă kâo anŭn, jĕ kâo anai kâo. Kâo ŭt anŭn kâo anai, hơ̆ rơjuh tơ sat. Bruă anŭn ƀơi lĕ, kâo bruă mơ̆ng dih anŭn. Tâo lĕ mơ̆ng wă dih. Rŭk. Kâo ruă ơi ngă dah, anŭn kâo mơ̆ng dih glil ñu prah dih anai. Tơ mlam, ih mơ̆n ñu kơ kron, ih ăt, anŭn sop. Anŭn lĕ, ngă. Ngin. Anŭn, anŭn glăk ră kơ mah ră anai kơ. Anŭn čăk anŭn. Anai, pơ anai. Anŭn mơrŏm, anai ăt tơmơ̆n, mă tơ hmâo tơ. Anai, kâo sai kâo kơ. Ƀơ̆ng kơ tĕt tơ̆ng tah anŭn lŏ. Tĕt ah. Hăng ơi. Sik ƀĕ, sik hmâo mơ̆n hă? Rai, rai. Sik ƀĕ, sik rai hă. Dih anŭn. Sik anŭn. Tơ net dih anŭn, năng rai păl dih. Anŭn, anŭn. Čông. Nghe meo meo đừng. Ơi, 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 quên bốc xăm kia rồi. Có hiệp lục lắm. Cành lê nó mến tên hằng ấy, cành hiệp lục ấy. Ñu mía mía đấy chứ. Hăng phim đấy. Wĭt ñu wơ̆t gah hăng anŭn, đa dŏ ih ngŏ. Anai, anai ñu čôi abih biă anai. Ih, ta ngă ôh hăng ôh ñu yŏp. Anai đung săm biă anai anai. Alah. Blah, blah. Hăng anai kơ tơl. Tơ. Arăng pô, arăng pô Thái khlơi. Kê, thấy bằng thế. Kê à? Rơma, rơma lagi. Ha, rơma, eh? Apa ini, nah? Yên leh. Mă, mă, mă goh anŭn biă. Lơi rah anŭn. Blai, blai mơi. Tơtuă ih grô. Tivi rai. Sĭn, sĭn mă mi rai, sĭn mă. Tŏh ră, ƀuh yơh. Ră čuh anai ră tŏh yơh. Tŏh mơnă yơh anai ră tŏh anai. Wah đơi. Wah đơi. Kok wai dah, mă phôn dah, dah ñu mơyun dah, đơ̆ng đơ̆t, đơ̆ng đơ̆t, ôh, tăm tih anai, ih lăng anŭn. Anai tŏ thu đơ̆ng kă anai. Bắt đầu ih hĭ rai, ih rai čuh anai kơ anai. Rai thu mơguah anai biă.